އާޚިރަތްދުވަހަށް އީމާންވުން. އާޚިރަތްދުވަހަކީ ދުނިޔަވީ ޙަޔާތަށް ނިމުން އައިސް އެންމެހާ މީސްތަކުން އަލުން ދިރުއްވާ މަޙްޝަރު ކުރެވި، ދުނިޔެމަތީގަ މީހަކު ކޮށްއުޅުނު ކަމެއްގެ ހިސާބު ބެއްލެވި، ރަނގަޅަށް އުޅުނު މީހުންނަށް ހެޔޮ ޖަޒާ އަދި ނުބައިކޮށް އުޅުނު މީހުންނަށް އެކަމުގެ އަދަބު ލިބޭ ދުވަސް. އާޚިރަތްދުވަހަށް އީމާންވުން. އާޚިރަތްދުވަހަށް އީމާންވުމަކީ އެ ދުވަސް އަންނާނޭކަން ތެދުކޮށް، އެ ދުވަހާ ގުޅޭ އެންމެހާ ތަފްސީލުތަކެއް ޤަބޫލުކުރުން. އަދި އެ ދުވަހަށް ތައްޔާރުވުމަށްޓަކާ ނުބައި ޢަމަލުތަކުން ދުރުހެލިވެ، ހެޔޮ ޢަމަލުތައް ކުރުން. އާޚިރަތްދުވަހަށް އީމާންވުމުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ކަންތައްތައް. އާޚިރަތްދުވަހަށް އީމާންވުމުގެ ގޮތުން، ޞައްޙަ ގޮތުން ސާބިތުވެފައިވާ އަންނަނިވި ކަންތައްތަކަށް އީމާންވުމަކީ ވާޖިބުވެގެންވާ ކަމެއް. އެކެއް، ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވުން. ދޭ، އެންމެހާ މީސްތަކުންގެ މަރު ގެންނެވުން. ތިނެއް، ޤަބުރުގެ ޢަޒާބާއި ސަވާބު ލިބުން. ހަތަރެއް، އަލުން ދިރުއްވުން. ފަހެއް، މަޙުޝަރު ކުރެއްވުން. ހައެއް، ޝަފާޢަތް. ހަތެއް، ހިސާބު ބެއްލެވުން. އަށެއް، ޞިރާޠު މަގު. ނުވައެއް، ޙައުޟު. 10، ސުވަރުގެޔާ ނަރަކަ. ޤަބުރުގެ ޢަޒާބާއި ސަވާބު. މަރުވުމާއެކު ކޮންމެ މީހަކުވެސް އޮންނާނީ ބަރުޒަޚުގެ ޢާލަމޭ ކިޔޭ ދުނިޔެއެއްގަ. އެހިސާބުން އެމީހަކަށް އެއޮތީ އެމީހެއްގެ އާޚިރަތާ ކުރިމަތިވެފަ. ޤަބުރުގަ ކޮންމެ މީހަކާވެސް އެމީހެއްގެ ރައްބަކީ އަދި ދީނަކީ އަދި ރަސޫލަކީ ކޮބައިތޯ ސުވާލު ކުރެވޭނެ. އަދި އެ ސުވާލުތަކަށް ރަނގަޅަށް ޖަވާބުދޭން އެނގޭނީ މުއުމިނުންނަށް އެކަނި. ރަނގަޅު ޖަވާބު ދިނުމުން އެމީހަކަށް ކަށްވަޅު ތަނަވަސްކުރެވި، އާޚިރަތްދުވަހާ ޖެހެންދެން ނިޢުމަތުގަ އޮންނާނެ. ރަނގަޅު ޖަވާބު ދޭން ނޭނގިއްޖެނަމަ، އެމީހަކަށް ކަށްވަޅު ނުތަނަވަސް ކުރެވި، އާޚިރަތްދުވަހާ ޖެހެންދެން އެ ވޭނާ ޢަޒާބުގަ އޮންނާނެ. ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވުން. އާޚިރަތްދުވަސް ޖެހުމުން ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވޭނެ. މިކަމަށް އިޝާރާތްކުރައްވާ ސޫރަތު ޒުމަރުގެ 68 ވަނަ އާޔަތުގަ މާތް ﷲ ވަޙީކުރެއްވި ބަސްފުޅުގެ މާނާގައިވެ. ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވޭ ހުއްޓެ، ދެން އުޑުތަކާ ބިމުގައިވާހާ ބަޔަކު ހޭނެތި މަރުވެދާ ހުއްޓެ، ﷲ އިރާދަކުރެއްވި މީހަކު މެނުވީއޭ. ދެން އަނެއްފަހަރު ފުމެލެއްވޭ ހުއްޓެ، ފަހެ އެހާރުން އެއުރެން ތެދުވެ، މަޙްޝަރު ބިމުގަ ބަލަބަލައި ތިބޭނެ. ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވޭ ދުވަސް ދިމާވާނީ ހުކުރު ދުވަހަކަށް. އަދި ތާޅަފިލި ފުމެލައްވާނީ މަލާއިކަތް ބޭކަލުން ކުރެ އިސްރާފީލު ޢަލައިހިއްސަލާމް. އެކަލޭގެފާނު ދެފަހަރު ތާޅަފިލި ފުމެލައްވާނެ. ފުރަތަމަ ފަހަރު ފުމެލެއްވުމުން އެންމެން މަރުވެ ފަނާވެގެން ދާނެ. އަދި ދެވަނަ ފަހަރު ފުމެލެއްވުމުން އެންމެން ދިރިގެން ތެދުވެ މަޙުޝަރު ބިމަށް ޖަމާވާނެ. އަދި އެއިން ކޮންމެ ތާޅަފިއްޔެއް ފުމެލެއްވުމުގެ ދެމެދުގައިވެސް 40ގެ މުއްދަތެއް އޮންނާނެ ކަމަށް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވާފައިވޭ. އެހެންނަމަވެސް، އެއީ 40 ދުވަސްކަމެއް، ނުވަތަ 40 މަސްކަމެއް، ނުވަތަ 40 އަހަރުކަމެއް ބަޔާންކުރައްވާފައެއް ނުވޭ. ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވުމާއެކު އެންމެހާ މަޚްލޫޤުން ނެތިވެ ފަނާވެގެން ދިޔަޔަސް، މާތް ﷲ އިސްތިސްނާ ކުރައްވާފައިވާ މަޚްލޫޤުންތަކެއް މަރުވުމެއް ނެތި ދިރިތިބޭނެ. އެއީ ކޮން މަޚްލޫޤުންތަކެއްކަމެއް ޞައްޙަ ގޮތުގަ ސާބިތުވެފައެއް ނުވޭ. އަލުން ދިރުއްވުން. އަލުން ދިރުއްވުމަކީ ދެވަނަ ތާޅަފިއްޔާއެކު އެންމެހާ މަޚްލޫޤުންތަކެއް ޖިސްމާނީ ގޮތުން އަލުން ދިރިގެން ތެދުވުން. އަލުން ދިރުއްވުމަށްޓަކާ ފުމެލެއްވޭ ތާޅަފިލި ފުމެލެއްވުމުގެ ކުރިން އުޑުން ވާރޭވެހި، އެ ވާރޭއިން މީސްތަކުންގެ ހަށިގަނޑުތަކަށް ކައްޓާއި މަސް އަރައި އަލުން އިޔާދަވާނެ. އުޑުން ވާރޭވެހި، ގަސްގަހާގެހި ފަޅައި ހެދި ބޮޑުވާ ގޮތާ އެއްފަދަ ގޮތަކަށް. އަދި މީސްތަކުންގެ ތެރެއިން އެންމެ ފުރަތަމަ ދިރިގެން ތެދުވެ ވަޑައިގަންނަވާނީ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް. މަޙްޝަރު ކުރެއްވުން. މަޙްޝަރު ކުރެއްވުމަކީ އަލުން ދިރުއްވުމަށްފަހު އެއްތަނަކަށް އެއްކުރެއްވުން. އެތަނަކީ ދުނިޔޭގަ މިހާރު މި ފެންނަން އޮތް ބިމެއް ނޫން. އެހެނެއްކަމަކު، ފަރުބަދަތަކާ ހިލަތައް ފަދަ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުވާ ހުދުކުލައިގައިވާ އެހެން ބިމެއް. އެގޮތުން އެންމެހާ މަޚްލޫޤުންތަކެއް އެ ބިމަށް މަޙްޝަރު ކުރެވޭނެ. އޭގެ ތެރޭގަ މަލާއިކަތުންނާ، އިންސާނުންނާ، ޖިންނީންނާ، ޖަނަވާރުން ހިމެނޭ. މީސްތަކުން މަޙްޝަރު ކުރެވޭނީ އޮރިޔާން ހާލުގަ. އެހެން ނަމަވެސް، އެ ދުވަހުގެ ބިރުވެރި ހާލަތުގެ ސަބަބުން އެއްވެސް މީހަކަށް އެކަމެއް އިޙްސާސެއް ނުވާނެ. ދެން އެޔަށްފަހު މީސްތަކުންގެ ގައިގަ އެމީހަކަށް އެކަށީގެންވާ ގޮތުގެ މަތިން ހެދުން ލެއްވޭނެ. ޞާލިޙު ރަނގަޅު މީހެއްގެ ގައިގަ ލެއްވޭނީ ފަސޭހަ ރިވެތި ހެދުމެއް. ނުބައި ފާޖިރު މީހެއްގެ ގައިގަ ލެއްވޭނީ އުނދަގޫ ހުތުރު ހެދުމެއް. އަދި މީސްތަކުންގެ ތެރެއިން އެންމެ ފުރަތަމަ ހެދުން ލެއްވޭނީ އިބްރާހީމް ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ގައިކޮޅުގަ. މަޙުޝަރުގެ މައިދާނުގަ ގަދަފަދަ ހޫނުގަ ބިރުވެރިކަންމަތީގަ ވާނުވާ ނޭނގޭ ޙާލުގަ މީސްތަކުން އުޅޭނެ. ޝަފާޢަތްތެރިވުން. ބަހުގެ ގޮތުން ބަލާއިރު، ޝަފާޢަތްތެރިވުމަކީ އަނެކާޔަށް މަންފާއެއް ހޯދައިދިނުމުގެ ގޮތުން ނުވަތަ އަނެކާ ގެއްލުމަކުން ސަލާމަތްކުރުމުގެ ގޮތުން މެދުވެރިއެއްގެ ގޮތުގަ މަސައްކަތްކުރުން. އިޞްޠިލާޙީ ގޮތުން ބަލާއިރު، ޝަފާޢަތްތެރިވުމަކީ އާޚިރަތްދުވަހު މީހަކަށް މަންފާއެއް ހޯދާދިނުމުގެ ގޮތުން ނުވަތަ މީހަކު ގެއްލުމަކުން ސަލާމަތްކުރުމުގެ ގޮތުން މާތް ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުގަ ދެންނެވުމަށް އެކަލާނގެ ހުއްދަ ދެއްވާފައިވާ ވަކި ޚާއްޞަ ބަޔަކު އެކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގަ ދަންނަވާ ދެންނެވުމެއް. ޝަފާޢަތުގެ ވައްތަރުތައް. އެކެއް، ރަސޫލާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށް ޚާއްޞަ ޝަފާޢަތް. ހ. މަޙުޝަރުގެ ބިމުގަ މީސްތަކުން ތަޙައްމަލް ކުރަމުންދާ ވޭނުން އެބައިމީހުން ސަލާމަތްކޮށްދެއްވުމަށް އެދި، މާތް ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުގަ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. މިއަށް މަތިވެރިވެގެންވާ ޝަފާޢަތް ނުވަތަ ޙަމްދު ލިބިގެންވާ މަޤާމުގެ ނަން ދެވޭ. ށ. ހެޔޮކަމާއި ނުބައިކަން އެއްވަރުވާ ބަޔަކު މީހުން ސުވަރުގެ ވައްދަވާ ދެއްވުމަށް އެދި، ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. ނ. ނަރަކަޔަށް ވެއްދެވުމަށް އަމުރުކުރެވިފައިވާ ބަޔަކު މީހުން އެތަނަށް ނުވެއްދެވުމަށް އެދި، ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. ރ. ސުވަރުގެޔަށް ވަންނަ ބައެއް މީހުންގެ ދަރަޖަ މަތިކޮށްދެއްވުން އެދި، ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. ބ. ހިސާބު ބެއްލެވުމަކާ ނުލާ ބަޔަކު މީހުން ސުވަރުގެ ވެއްދެވުމަށްޓަކާ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. ޅ. އަބޫ ޠާލިބުގެ ޢަޒާބު ލުއިކޮށްދެއްވާތޯ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. ކ. މުއުމިނުން ސުވަރުގެޔަށް ވަނުމުގެ ހުއްދަ ދެއްވާތޯ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަންނަވާ ދެންނެވުން. ދޭއް، ޢާންމު ޝަފާޢަތް. ނަރަކަޔަށް ވެއްދެވުނު ތައުޙީދުގެ އަހުލުވެރިންގެ ތެރެއިން ބޮޑެތި ފާފަތައް ކުރި މީހުން އެތަނުން ނެރެދެއްވުން އެދި ދަންނަވާ ދެންނެވުން. މިއީ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަޔަށް ޚާއްޞަ ޝަފާޢަތެއް ނޫން. އެހެނެއްކަމަކު، އެހެނިހެން ވެސް ނަބިއްޔުންނާ، ޝަހީދުންނާ، ޞިއްދީޤުންނާ، ޞާލިޙުންނަށް ވެސް މި ޝަފާޢަތުގަ ބައިވެރިވެވޭނެ. ހިސާބު ބެއްލެވުން. ހިސާބު ބެއްލެވުމަކީ އާޚިރަތްދުވަހު މީސްތަކުންގެ ޢަމަލުތައް މިންކުރުން. ދުނިޔެމަތީގަ މީސްތަކުން ކޮށްފައިވާ ކިތަންމެ ކުޑަ ކުދިކުދި ކަންކަމަކީވެސް ހިސާބު ބެއްލެވޭނެ ކަންކަން. އަދި މުސްލިމުންގެ އިތުރުން ކާފަރުންގެ ޢަމަލުތަކަށްވެސް ހިސާބު ބެއްލެވޭނެ. އެހެންނަމަވެސް، އެބައިމީހުން ދުނިޔެމަތީގަ ކުރި އެއްވެސް ހެޔޮ ކަމަކީ އާޚިރަތްދުވަހު އެއްވެސް މަންފާއެއް ކުރާނޭ ކަމެއް ނޫން. މިކަމަށް ބަޔާން ކުރައްވާ ސޫރަތުލް ފުރުޤާނުގެ 23 ވަނަ އާޔަތުގަ މާތް ﷲ ވަޙީކުރައްވާފައިވާ ބަސްފުޅުގެ މާނާގައިވޭ. އަދި ޢަމަލުތަކުގެ ތެރެއިން އެއުރެން ކުޅަ ކަންތަކަށް ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ބައްލަވާ، އެ ޢަމަލުތައް ވަޔާ ބުރައިގެންދާ ކުނޑިފުއްތަކެއް ފަދައިން ލައްވާ ހުށީމޭ. ހިސާބު ބައްލަވާއިރު، ދުނިޔެމަތީގަ އަނެކުންގެ ޙައްޤުތަކަށް އަރައިގަނެފައިވާނަމަ، އަނިޔާ ލިބުނު މީހާޔަށް އަނިޔާ ކުރި މީހާގެ ހެޔޮ ޢަމަލުތަކުން ދެވޭނެ. ނުވަތަ އަނިޔާ ލިބުނު މީހާގެ ނުބައި ޢަމަލުތައް އެއީ އަނިޔާ ކުރި މީހާގެ ޢަމަލުތަކެއްކަމުގަ ލިޔެވިގެންދާނެ. މީޒާން. މީސްތަކުންގެ ޢަމަލުތައް ހިސާބު ބެއްލެވުމަށްފަހު، އެ ޢަމަލުތައް ވަޒަން ކުރުމަށްޓަކާ، ވަޒަން ކުރަން ބޭނުންކުރާ ޙަޤީޤީ މީޒާނަކަށް އެ ޢަމަލުތައް ލެވޭނެ. އެއީ، ޢަމަލުތަކުގެ ތެރެއިން ބަރުވަނީ ހެޔޮ ޢަމަލުތައްތޯ ނުވަތަ ނުބައި ޢަމަލުތައްތޯ ބެއްލެވުމަށްޓަކާ. މީޒާނުން އިންސާނާއާ އޭނާގެ ޢަމަލުތަކާ އޭނާގެ ޢަމަލުތަކުގެ ފަތްފުށްތައްވެސް ކިރޭނޭކަން ޞައްޙަ ގޮތުގަ ސާބިތުވޭ. އެހެންނަމަވެސް، މީޒާނުން ކިރޭ ކިރުމުގަ ފަލަމީހަކަސް އޭނާގެ ހެޔޮ ޢަމަލުތައް މަދުވެފަ، އެ ޢަމަލުތަކުގެ ފެންވަރު ދަށްނަމަ، އޭނާގެ އެ ފަލަކަން އެ މީޒާނަކުން ނުދައްކާނެ. މިއާ ޚިލާފަށް، ހިކި މީހަކު އޭނާގެ ހެޔޮ ޢަމަލުތައް ގިނަވެފަ، އެ ޢަމަލުތަކުގެ ފެންވަރު މަތިނަމަ، އޭނާޔަކީ ނުހަނު ބަރު މީހެއްގެ ގޮތަށް އެ މީޒާނުން ދައްކާނެ. ވީއިރު، ޙަޤީޤަތުގަ މީޒާނުން ދައްކަނީ ތިމާގެ ޢަމަލުތަކުގެ ނަތީޖާކަން ކަށަވަރު. ތިޔަކުދިންނަށް އެނގޭތަ؟ ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ، އާޚިރަތްދުވަހު ކާފިރުންގެ އިތުރުން ފާފަވެރި މުސްލިމުން ވެސް ހިތާމަކުރާނެ. ކާފިރުން ހިތާމަކުރަނީ، ﷲ އަށް އުރެދި އިސްލާމް ދީން ޤަބޫލުނުކޮށް އުޅެވުނީތީ. ފާފަވެރި މުސްލިމުން ހިތާމަކުރާނީ، އެބައިމީހުން ހެޔޮ ޢަމަލުތަކުގެ މަދުކަމާ ހުރެ. ޙައުޟު. ޙައުޟަކީ ސުވަރުގޭގަ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަޔަށް ދެއްވޭ ފެންއާރެއް. ޙައުޟާ ދިމާވާނީ ޞިރާޠު މަގު ހުރަސްކުރުމުގެ ކުރިން. އެ ފެންއާރުން ފެންބޮއެފި މީހަކު އޭގެ ފަހުން ދުވަހަކުވެސް ކަރެއް ނުހިއްކާނެ. ޙައުޟަކީ ސުވަރުގޭގައިވާ ކައުސަރުގެ ފެންއާރާ ގުޅިފައިވާ ފެންގަނޑެއް. ޞިރާޠު. ޞިރާޠަކީ ސުވަރުގެޔާ ދިމާޔަށް ދިޔުމަށް އޮންނަ މަގެއް. އެ މަގު އޮންނާނީ ނަރަކަ މަތިން ލާފާ ދާން އޮންނަ ފާލަމެއްގޮތަށް. އެ މަގު ހުރަސްކުރަން ދާނީ ހަމައެކަނި މުއުމިނުން. އެހެނީ، މުޝްރިކުން ޞިރާޠު މަގާ ހަމަޔަށް ދިޔުމުގެ ކުރިން ނަރަކަޔަށް އެއްލާލެވޭނެ. އަދި މުނާފިޤުން ޞިރާޠު މަގާ ހަމަޔަށް ދެވޭތަނާ އެބައި މީހުންނަށް ފެންނާނީ ހުސް އަނދިރިކަން. އެ މަގު އެބައި މީހުންނަކަށް ނުފެންނާނެ. ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން އާޚިރަތުގަ އެބައިމީހުން ވެއްޓިގެންދާނީ ނަރަކަޔަށް. މުއުމިނުން ޞިރާޠު މަގު ހުރަސްކުރާއިރު، އެކި މީހުންގެ ޙާލަތު ހުންނާނީ އެކި ގޮތަށް. ސީދާ ސުވަރުގެޔަށް ވެއްދޭން ތިބި މީހުން ފަސޭހަކަމާއެކު އެ މަގު ހުރަސްކޮށްލާނެ. މިއާ ޚިލާފަށް، ފާފަތައް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ނަރަކަޔަށް ވެއްދޭން ތިބި މީހުން އެ މަގުން ވެއްޓި ނަރަކަޔަށް ދާނެ.